ክርን ገቢል ኤርትርያታ። ክርን ገቢል ኤርትርያ በርናምጅ ትግራይት ምን አትኒን እስክ ሰንበት ዐባይ አስቦሕ ምን ሰዓት 8 እስክ ሰዓት 9፣ አምሶይ ምን ሰዓት 4 ወሰረ እስክ ሰዓት 6፣ ሰነብት ህዬ ምን ሰዓት 1 እስክ ሰዓት 2 አድሓ እብ 837 ኪሎ ሄርዝ ምግባይት ሞጀት ወእብ ሳትላይት ናይል ሳት እብ 11564 ሆሪዞንታል ምን አስመራ ልትሐላለፍ። ከፎ ጻንሐም ህሌኩም ሓይሳም መተንስየትና። አዜ ምን ድል እንደ አትሌና ተፋሲል ለአኽባር እግል ንቀድም እግልኩም ቱ። ርኢስ ደውለት ኤርትርያ ሰይድ ኢሳያስ አፈወርቂ፣ ርኢስ ውዘራ ፈደራላይት ዲሞቅራጥያይት ጀምሁርየት ኢትዮጵያ ዶክተር አብይ አሕመድ ወርኢስ ፈደራላይት ጀምሁርየት ሶማልያ መሐመድ ዐብዱላሂ መሐመድ ማለ 5 ሴፕተምበር ዲብ መብነ ሀገር አስመራ እተ ወደው ልቃእ ሰለስ ለጀሀት ዲብ አደቀቦት ወረሸዶት ዕላቃት ወናይ ሕበር አህምየት ለቡ ቀድያት ሀድገው። እታ ልቃእ ሰልሲቶም ለሜርሐት ምነ ሐልፈ አውርሐት ቅሉብ ዲብ ቀር አፍሪቅያ ክሉቅ ለሀላ ስኤት ለለህይብ ተጠውራት እብ ናይ ሕበር ፈሀም ወመዓወነት ገጽ ቀደም እግል ልሄርር ሐቆ ሀድገው። ሰለስ ለደውለት ናይ አዳም ወጠቢዐት አርዛቅን እንደ አትመቀት ባርህ ልግበእ ክምሰልቱ ሀድገው እቱም። ሐቆለ ልቃእ ለሰለስ ለደውለት አርበዕ ዐሙድ ለቡ አዋጅ ሰላም ወመዓወነት ሻምለት ፈርመያም። ለወሲቀት ርኢስ ኢሳያስ አፈወርቂ፣ ርኢስ ውዘራ ፈደራልየት ዲሞቅራጥያይት ጀምሁርየት ኢትዮጵያ ዶክተር አብይ አሕመድ፣ እተ ክምሰሎመ ርኢስ ፈደራልየት ጀምሁርየት ሶማል መሐመድ ዐብዱላሂ መሐመድ ፈርመው እተ። ለወሲቀት ሰለስ ለደውለት እግል መንፈዓት ሽዑብ እበ ለአደምን ወለአክድ አግቡይ ዕላቀት ትርድት እግል ለአስሰ፣ ዲብ ናይ ሲያሰት፣ እቅትሳድ፣ እጅትማዕየት፣ ዓዳት ወአምን መጃላት እግል ልትሳደየ፣ ዲብ ዕላቃት ሌጠ እንዴ ኢልትኬለበ፣ እግል ሰላም፣ አምን ወመስኩበት መንጠቀት ቀር አፍሪቅያ ወምኑ ወኬን ሕበር እግል ልሽቀያ እተ ክምሰልሁመ፣ ፈዓልየት ለንቃጥ ለታብዕ ለጅነት ውቅል እግል ለአስሰ ለልብል ብእቱ። ወዚር ኻርጀት ሰይድ ዑስማን ሳልሕ፣ ወዚር ኻርጀት ኢትዮጵያ ዶክተር ወርቅነህ ገበዮህ ወወዚር ኻርጀት ሶማል አሕመድ ዒሳ ዳውድ ዲባ ቀደመው ሙእተመር ሰሓፊ፣ ሽዑብ ለሰለስ ለደውለት እብ ጆግራፍየት፣ ተእሪክ፣ ዲን ወብዕድ ዕላቀት ለቡ ሰበት ቱ፣ ለአዋጅ እሊ እት ሕሳብ ለአተ ክምሰልቱ ሸርሐው። ገምያይ ርኢስ አሰይድ የማነ ገብረአብ እብ ሰበትለ ልቃእ አሳሲ እግል ዒማታት አክባር ኤረትርያ እተ በዩ ተውዴሕ፣ አተላላይ ናይለ ዲብ መንጠቀትና ልትርኤ ለህለ ተጠውራት ክምቱ እንደ ሐበረ፣ ክፋል ናይለ ዕንቁፍ ለዐለ ቀር አፍሪቅያ ናይ ጠወሮት፣ አደቀቦት ወአትሐሶሳይ ሩእየትና አዜመ ዲብ ገበይ ራትዓት እግል ንብለሱ ለገብእ ለህለ ጅህድ ክምሰልቱ ሸርሐ። ለበርናምጅ እትሊ እንደ ኢበጥር፣ ጅቡቲ፣ ሱዳን ወግብለት ሱዳን ክምስለ ሓብር እግል ልግበእ ክምሰልቱ እንደ ሐበረ ሰይድ የማኔ፣ እትለ መርሐለት እግል ልትበጻሕ ሽዑብ ኤረትርያ፣ ኢትዮጵያ ወሶማልያ ለደፍዐው እስትሽሃድ ወለረኡ መትሰባል ቃል ክምሰልቱ ዲብ ናይ ዶንጎበ ሀደፉ እግል ልብጸሕመ ለግድለ እግል ለአተላለ ክምሰል ወጅብ አፍሀመ። እሊ ክእነ ዲብ እንቱ፣ ማለ ምሴት ርኢስ ውደራ አብይ አሕመድ ወርኢስ መሐመድ ዐብዱላህ መሐመድ እብ ርኢስ ኢሳያስ አፈወርቂ እንደ ተለው በርናምጅ መሀረጃን ኤረትርያ ክለ ልፍሓት ቀዓት ዕፌ አቃሊም፣ ዕፌ ፍጥር ወስናዓት ወእብለ ትፈናተ ዲብ ቀበት ዐድ ለህላ መአሰሳት ለትቀደመ ዕፌ ባዛር ወብዕድ በራምጃት ዐፈው ወተውዴሕ ተህየበዮም። ሜርሐት ኢትዮጵያ ወሶማልያ ዲብ ኤረትርያ ናይ ክልኤ አምዕል ዝያረት እግል ሊደው ማሌ 5 ሴፕተምበር ቱ ኤረትርያ ለመጸው። ሰፋረት ፈደራላይት ዲሞቅራጥያይት ጀምሁርየት ኢትዮጵያ ዲብ አስመራ ዮም 6 ሰብተምበር ረስም ትከሰተት። ዲባ እብ ናይ ሕሽመት አሲራር ወነሺድ ወጠን ፈደራላይት ዲሞቅራጥያይት ጀምሁርየት ኢትዮጵያ ለተሌ ዓዳት ርኢስ ኢሳያስ አፈወርቂ ወርኢስ ውደራ ዶክተር አብይ አሕመድ ባንዴረት ኢትዮጵያ ሐቆ ሰቅለው። ርኢስ ኢሳያስ እግል ርኢስ ውደራ አብይ አሕመድ መፍትሕ ናይለ መክተብ ሰለመዩ። ክልኦት ለሜርሐት ለመብና እንዶ ደሐረው ገንሐው፣ በለት እንዶ ደረው ገንሐው። ሰፋረት ኤረትርያ ዲብ ፈደራላይት ዲሞቅራጥያይት ጀምሁርየት ኢትዮጵያ ዲብ ዮም 16 ዩልዮ 2018 እብ ሕድ ለሸበሕ ዓዳት ክምሰል ከሰተት ልዘከር። ርኢስ ውደራ ፈደራላይት ዲሞቅራጥያይት ጀምሁርየት ኢትዮጵያ ዶክተር አብይ አሕመድ ዲብ ኤረትርያ ለወደየ ናይ ክልኤ መዕል ዝያረት ሽቅል እንደ አትመማ ዮም ምን ገጽ ፈጅር አስክ ዐዱ ትሳርሐ። ርኢስ ሶማል ፈደራላይት ጀምሁርየት ሶማልያ መሐመድ ዐብዱላህ መሐመድ ፈርማጆ ዲብ ኤረትርያ ለወደያ ናይ ክልኤ አምዕል ዝያረት ሽቅል እንዴ አትመማ ዮም ሐቆ ድህር ትሳርሐ። ርኢስ ኢሳያስ አፈወርቂ ዲብ እድንያይ መከረይ ጥያረት አስመራ እንዴ ሐድረ እግል ርኢስ መሐመድ ዐብዱላሂ ብሕሽመት ሳርሐዩ። ማሌ 5 ሴፕተምበር ዲብ አስመረ ልቃእ ስላስ ለወደው ሜርሐት ኤረትርየ፣ ኢትዮጵያ ወሶማልያ ዲብ በራምጃት ተደቅቦት፣ ዕላቃት ወሽራካት እተ ክምሰልሁመ ናይ ሕበር አህምየት ለቡ ብዕድ ጋራት ፋይሕ ሀድገው። እምበል እሊ፣ ሰለስ ለደውለት ዲብ አደቀቦት ናይ እቅትሳድ፣ አምን፣ መዓወነት ብንየት፣ ስያሰት ትርድት እጅትማዕየት እተ ክምሰልሁመ ናይ ደስቱር፣ ዕላቃት አድመኖት፣ ሰላም ወአምን መንጠቃት እተ ክምሰልሁመ ፈዓልየት ናይለ እትፋቅየት ለትታብዕ ወለተማቅልሕ ለጅነት ሕበር ውቅል ለልብል አርበዕ ዐሙድ ለቡ አዋጅ ሕበር መዓወነት ሻምለት ፈርመያ። ውዘራ ኻርጅየት ኤረትርያ፣ ኢትዮጵያ ወሶማልያ ለትመርሐ ለወዚር ዑስማን ሳልሕ፣ ወዚር ወርቅነህ ገበየሁ ወወዚር አሕመድ ዒሰ ዳውድ ለብእታም ልጅነት ሕበር ዲብ ጅቡቲ ትወድየ ለህሌት ዝያረት ሽቅል፣ አወላይት መባደረት ናይለ ሰለስ ለደውለት ማል ዲብ አስመራ ለፈርመያ እተ እትፋቅየት ሰላም ሻምለት ለተአሰሰት ልጅነት ውቅል ዲብ ገቢይ ናይ መንጠቀትና ሰላም ወአምን እግል ልደቀብ ለአመመት ተ። ኤረትርዪን ስካን ጅደ፣ ስዑድያ ወሎስ አንጀለስ አምሪካ ዝክረት 57 ሰነት መትአንባት ግድለ ስላሕ ሸዐብ ኤረትርያ ዐየደው። ጃልየት ኤረትርያ ዲብ ጀዳ ወድዋራ ዲብ ዮም 30 ኦገስት ተውዴቱ ናይ ዝክረት በርናመጅ መስኡል ቀድያት ሸዐብ ወጃልያት አሰይድ ሳልሕ መሐሙድ ሰቤ ዲብ አስመዐያ ለአምዕል ወሕሽመት ለተኸስስ ልእከት ዲብ ሄራር 30 ሰነት ግድላ እግል ሕርየት ለሳብቃ ሰዋልፍ እግል ልትሐፈዝ ወልትወረስ እግል ለአተላለ ክምሰል ዋጅብ ሸርሐ። ለመናሰበት እብ ናይ ዓዳት ወፈን በራምጃት ለተሌት ዐለት። እሊ ክእነ ዲብ እንቱ፣ ኤረትርዪን ስካን ሎስ አንጀለስ ወድዋራ ዲብ ዮም 1 ሴፕተምበር እተ ወደው ዒድ፣ ክም ሸዐብ ውሕደትና እንደ አደቃብና፣ ወጠን እግል ንብኔ ወንጠውር ለእንወድዩ ጅህድ እግል ልደቀብ ገለድና ለንሐድስ እተ ክምሰልተ እንደ ሸርሐው መዳለዮም አከደው። እብ ጀህት በዕደት፣ መትነዛም ሸባባት ጀብሀት ሸዕብየት እግል ዲሞቅራጥየት ወዐዳለት ዲብ ጁባ ጅምሁርየት ግብለት ሱዳን፣ እት ዮም 2 ሴፕተምበር ዲብ ቃኑን አግቡይ ሽቅል መአሰሳት ለረከዘ መሕበር ጎማት ወደው። ለእብ ዐመል ለበዐል መቅደረት ቃኑን አሰይድ አማኑኤል ኤልያስ ለትመርሐ መሕበር ጎማት፣ ዲብ ተርጀመት ወአህዳፍ ቃኑን መአሰሳት ናይ ቃኑን ሸክል፣ ጀሀት ተሽሪዕየት፣ ዕላቀት ቃኑን ወሙጅተማዕ፣ ዋጅባት ቃኑን፣ ዋጅብ ወሕቁቅ መዋጥኒን እቱ ለሀድገት ገቢም፣ ዲብ ቀዋኒን ጀዋዛት ወሰፈር፣ ቃኑን መደኒ፣ ቃኑን ዐመል ጅምሁርየት ግብለ ሱዳን ለረከዘ ክም ዐለ ምነ አካን ለበጽሐተነ ሐብሬ አፍሀመት። እግደ፣ ሀደፍለ መሕበር ቆምየት ኤሪትሪን ሸባባት እብ ሰበት ቃኑን ወአግቡይ ሽቅል መአሰሰት ቃኑን ናይለ ዐድ ፈሀም እግል ልህሌ እግሎም ወዋጅቦም ወሕቁቆም እግል ልፍሀሞ ቱ። እዘ እሉ ሰማዕኩም አክባር ቀበት ዐድ ቱ ለዐለ፣ አዜ ዲብ አክባር ካርጅ እግል ነዐዴኩም ቱ። ዲብ ጃፓን ሌሊት እባ ሳደፋ 6.7 ሬክተር አርዐዳይ ምድር ዲብ አዳም ወማል ከሳር ጀሬት። እባ ዲብ ቅብለት ጃፓን ለሳደፈት ብቆት ምን ልውሕዶ ሰለስ ማይታም እግል ለህሉ ክምሰል ቀድሮ፣ ሀይአት መንገፎ ናይለ ዐድ ሕቡራም ሀለው። እብ ሰበብለ አርዐዳይ ምድር 125 ነፈር ክምሰል ጃርሐው፣ 40 ምክራያም ቅዊት ክምሰል ህሌት ወለ ናይ መንገፎ ወራታት ልተላለ ክም ሀለ አፍሀመው። እሊ ክእነ ዲብ እንቱ፣ ለረዕዳይ ወሀረአት እርድ ሰበት ወስክ ለከሳር እግል ትዚድ ክምሰል ቀድር ተአመረ ከለ። እባ ብቆት ጀዚረት ሆካይዳ ዝያድ እደ ጋብአት እተ ክምሰል ህሌት ተቃሪር ሐበረው። ዝያረቶ ሮት ሚልዮን ነፈር ተእሲር ጋብእቶም ክምሰል ሀለ እንደ ሐበረት ሕኩመት ለዐድ ጃፓን፣ ዲብ ዐመልየት ለልሳደው ዝያድ 25 እልፍ ዴሽ ልእከት ህሌት። እለ ብቆት አርዐዳይ ምድር ትሳድፍ ለሌት ዲብ በዓድ እተ ሐልፈያ ምዒላት እባ ሳደፋ ሞጅ ወሰረፋሪፍ ዲብ አዳም ወማል ከሳር ሐቆ ጀሬቱ። ዲብ ዮም 5 ሴፕተምበር ዲብ ምውዳቅ ጸሓይ መዲነት ካቡል አፍጋኒስታን ዲብ በህላ መርከዝ ርያደት እበ ገብአ ክሎት ህጁም ቀናብል ምን ልውሕዶ 20 ነፈር ክምሰል ልትቀተለው ብዕዳም ዝያድ 70 ክምሰል ጃርሐው ተሐበረ። ብዝሓም ምና ጅርሓም ድምዓም ሰበቶም ብዝሕለ እርይ እግል ዚድ ክምሰል ቀድር ሀይአት ዓፍየት አፍጋኒስታን ለሐብሮ። ለህጁም እንተሓር አንፋር ሺዓ እብ ብዝሔ ዲበ ህለው እቱ፣ ቀደም አህዳፍ ህጁማት እርሃብ ለዐላ ድዋራት ሰበት ገብአ፣ ፈናታይ ዲን ለሰበቡ ደጊሽ እግል ልቅነጽ ለልሐዙ እርሃቢን ዋይዳሙ እግል ልግብኦ ክምሰል ቀድሮ ልትሀደግ ሀለ። ሓሽም ዳዕሽ ለአወላይ ሸክ ለገብአ እቱ፣ ክምሰ ዲበ ባካት እንደ ወዳ መስኡልየት ክምሰል ራፍዐ ልትአመር። ዲብ ክፍለት ለሐልፈት ወርሕ ኦገስት ዲብ መዲነት ካቡል ዲብ በህሌት መድረሰት እበ ገብአ ህጁም ቀናብል ምን ልውሕዶ 50 ነፈር ክምሰል ቀተለው ተቃሪር ለሐብሮ። ከገድም ሓይሳም መተንስየትና መታብዓትኩም ዲብ ንሐምድ ለእግል ዮም ዱሊ ለዐለ አኽባር ዲብ እሊ እትሙማም ህሌነ እዘ ተብዕድ በርናምጅ እግል ንሕለፍ ቱ። መተንስየትና ዐብዱ ዑስማን፣ እዜ ዲብ መህረጃን ሰበት ሀለ ወዲቡ ጋሾታት ሀለው እግሉ፣ ከእዜ ምኑ ዱቅሪ እግል ሕለፍ ዲብኩም ቱ። ሽኩረን አሚን ሀይሌ፣ መርሐባ ብኩም ወደለ ዲብ ሀሌኩም። ቃድረት ሰላመትና ትከበቶ ሓይሳም ወሓይሳት መተንስየት ሰላም እግል ዳይመት ዐቦት ሐንቴ ለትብል ስቅራት ዲብ ቃዐት ኤክስቦ ገብእ ለሀላ ዋጠንያይ መህረጃን ሰነት 2018 ዮማ እብ ለትፈናተ በርናምጃት ለአተላለ ወዐላ። እትሊ ናይ ዮም በርናምጃት ክምሰለ ማሌ ወላ ቀደሙ እብ ለትፈናተ ወሳይል እዕላም ለሸርሐ እግልኩም። ቅሾት እጀኒት፣ እግል እጀኒት ዲብ ለትፋግዐ ቅሾት ተዕሊም ምስለ ጻብጣቱ ለህለያ ወባጽሓቱ ለህለያ ተጠውር ዲብ ለተአምረ ቅሾት ዲብ ሐረት ኤክስቦ ለሀለያ መናበረት ቆምያት ምን ኩለን አቃሊም ለመጽአየ ሄኒ እግል ጋሻህን ምስለ አምጽአቱ ለሀለያ በርናምጃት ዲብ ለተአምረ ፍረቅ ዓዳት አቃሊም ቅብለት በሐር ቀያሕ፣ ግብለት በሐር ቀያሕ፣ ክምሰሉመ አቅሊም ምግብ ወጋሽ በርካ፣ ክምሰሉመ አቅሊም ዐንሰበ ለጻብጣቱ ለሀለያ ፍረቅ ዓዳት ወለጻብጣቱ ለሀለያ ናይ ዓዳት ትልያታት ዲብ ቀድመ መአሰሳት ክደማት እጅትማዕየት እባ ጋሻ ለአማጻዮም ቱ ወእግሉ ለህዩባ ክምሰሉመ እባ ህተን ለአዳለያሁ ዝሕረት ዲብ ቀድመ፣ ዐፌ ካርኒቫላት ናይ ክትበት ወውዛረት ተዕሊም እግል መተንስየት እብ ሰብ፣ እግል መተቅበለት እብ ሰብ መቅደረት ተውዴሕ ዲብ ለሀይባ እጀኒት ወዐበይ ለህዩቦም ለሀላ ዐበይ ዲብ ልትፋቀዶ ናእሽ ዲብ ወርሶ መሽተርከት ዲብ ለዐፉ ምን ካርጅ ለመጸው መተቅበለት እብ ናይላ ዲብ ኤርትርያ ለሀላ ዝሕረት ፍቲ ክምሰሉመ ውሕደት ዲብ ልትፈክሮ ወእዕላሙ ዐለው። እብ ፍንቲት ዮመቴ ምነ ፍንቲት ለዐለት ዲብ አቅሊም ቅብለት በሐር ቀያሕ ዲብ ሐረት ናይ ምዴርየት ናቅፈ እበ ማጽአም ለህለው ኩሎም መሽተርከት ለጀምዐው ዲባ እግል እጀኒት ናእሽ ጂል ምን ጂል ለተአወርስ ሐረት ለትፈናተ በርናምጃት ቀድም ዐለት። እሊ ክና ዲብ ሀላ ዲብ ሐረት አቅሊም ዐንሰበ ማ ናይ ዮም ዓመት ፍንቲት ለወድያ። ቀደም እለ ምን ምዴርያት ሐመል ማሎ ወምዴርየት ገለብ ማልቶ ለዐለው። ዮም ዓመት ላኪን ምን ምዴርየት ሐጋት እዳረት ደዋይሕ ባዶብ እንደ መጽአው፣ አቅሊም ዐንሰበ ብዙሕ ዝሕረት ክምስል ብዲቡ፣ ክምሰሉማ ምስል ብዕድ አቅሊም ለፈንትዮ ሓጃት ወምስል ብዕድ አቅሊም እብ ፍንቲት ምስል አቅሊም ጋሽ በርካ ለጃሞ ዓዳት ለትፈናተ ምስል መናበረት ናይለ ቅሾት ቀድም ዐለው። ዲብ አቅሊም ግብለት በሐር ቀያሕ ሄኒ እትሊ ወክድ እሊ ፍቱሕ ለሀለ ናይ ሰላም መርሐለት ወሸቂት ለህሌት ገበይ ሄኒ ዮመቴ እብ ሱረት እንዴ ተሌት፣ እግላ ማሌ እብ ሪስ ውዘራእ ፌደራልየት ጅምሁርየት ኢትዮጵያ ዶክተር አቢ አሕመድ ወሓይስ ሪስ ኢሰያስ አፈወርቂ ለመጽአ በርናምጃት ዮመቴ ሙባሸረተን ዲብ አቅሊም ግብለት በሐር ቀያሕ ሙዴርየት ዐሰብ እንዴ ወከለው ዲብ ናይላ ገበይ ዲብ ዐሰብ ባዳ ለህሌት ጽርግያ እንዴ ሰወረወ ዲብ መዕረድ እምጻም ዐለው። እሊ ክነ ዲብ ሀላ፣ ምን ዮም ዲብ ዮም ወስክ ለሀላ ዕልብ ናይ መሽተርከት ሄኒ ዝያድ ለአተላለ ሀላ። ማህረጃን ሰነት 2018፣ ፈጅርማ እብ ለትፈናተ ጽባጥ እግል ለአተላሌ ቱ። ፈጅር እብ ጽባጥ እግል ንምጸአኩም ቱ፣ እግል ዮም ላኪን፣ ምን ናይ ወክድ ስቱድዮና ዲብ መርከዝ ስቱድዮና እባ ዱሪ ለሀላ በርናምጅ ገለብ ደሓን እግል ነሓልፈኩም ቱ። ፈጅር እንሻላ ቱ፣ ደሓን አምሱ፣ አዜ ዲብ ናይ መርከዝ ስቱድዮና እግል ነሓልፈኩም። ዲበ መመቅሀይ ናይለ በርናምጅ ሙሳ መሐመድ አድም ወመዳልየት ናይ ዮም በርናምጅ ገለብ ደሓን ኮልሹም መሐመድ እግል ሓልፈኩም። ዐብዱ ዕስማን አነ ምን ሐረት ኤክስቦ። ወደሓን አምሱ።